Здесь живут люди, любящие свою землю, ее магическую силу и удивительную красоту. Землю, которая называется Коми. Апрельын Сыктывкарын филармониялӧн сценасянь нималіс «Легенды Коми края» мультимедийнӧй театрализованнӧй шоу. Уджтассӧ сиисны республикалӧн 100 вося юбилейлы. Видзӧдысьяс лэбачьяслӧн бордъяс вылын ветлісны Коми му весьтӧд, кывзісны легендаяс, тӧдмасисны традицияяскӧд, гажъяскӧд, шензисны Коми мулӧн озырлунъясӧн, сӧстӧм юясӧн, паськыд да джуджыд вӧръясӧн, кавшасьлісны Урал из вылӧ. Это твоя 10-я весна. Держись, идем на посадку. Видзӧдысьясӧс шоу дасьтысьяс шензьӧдісны выльпӧлӧс декорацияясӧн. Флеш-тюль отсӧгӧн артмис вӧчны 3D эффект. Кажитчӧ, быттьӧ артистъяс серпас пытшкас. Экранъяс отсӧгӧн артмис нӧшта на ыждӧдны да паськӧдны сцена. Медводдзаысь оркестр катӧдісны сцена весьтӧ, 4 метр вылна. Сначала, когда я об этом сказал артистам, они испугались. Многие сказали: «Да как это так? 4 метра, это же высоко». Но, тем не менее, попробовали, когда всю эту конструкцию поставили, туда сели, расселись, посидели, попробовали. И после семи концертов, как только мы дали, оказалось, что все уже, никто не хочет обратно, все хотят оставаться наверху. Ну, звучание, ну, я бы не сказал, что оно поменялось сильно. Ну, там просто играть удобнее. Колӧ пасйыны, мый оркестрлысь ворсӧм мыйтакӧ тшӧтш выльмӧдісны, лӧсьӧдісны выль аранжировкаяс. Уджтасӧн юргисны йӧзкостса шыладъяс, композитор-классикъяс Яков Перепелица, Прометей Чисталёвлӧн гижӧмторъяс, а сідзжӧ ӧнія композиторъясӧн Александр Горчаков, Василий Гущинӧн дасьтӧмторъяс. Мукӧд шыладыс вӧлі дасьтӧма буретш тайӧ шоу кежлас. Петкӧдчӧм дырйи йӧзкостса инструментъяскӧд тшӧтш кылӧ вӧр-валӧн лов шыыс: тӧврулӧн шувгӧм, ёльлӧн зёльгӧм. Медводдзаысь ансамбльлӧн программаӧ пыртӧма варган. Варган был в Республике Коми. Более того, до начала 20 века он был очень распространён, только он назывался так же, но с ударением на первый слог — варган. Ну, потом, к сожалению, его вытеснила гармошка, потому что на ней было играть намного легче, проще. А он в силу своей такой очень простой конструкции, чем проще инструмент, как правило, тем сложнее на нём играть. Ну, вот он исчез. Ставнас шоуыс артмӧ нёль юкӧнысь: тулыс, гожӧм, ар и тӧв. Медводдза кыкыс артмисны «Асъя кыа» ансамбльлӧн «Зарни кудйысь» да программа номеръясысь. Подулас Коми Республикаса гажъяс: Сыктывса «Гажа валяй», Изьваса «Луд». Арсӧ да тӧвсӧ дасьтісны торйӧн, буретш тайӧ шоу кежлас. Арсӧ пуктіс Дмитрий Бушуев, тӧвсӧ Москваса постановщикъяс Светлана Лутошкина, Дмитрий Татарников. Мы не столько подстраивались под стиль хореографа, сколько подстраивались под саму хореографию. Потому что, когда приезжала Светлана Лутошкина и Дмитрий Татарников, московские хореографы, у них у каждого своя пластика. Светлана, она больше современница. Дмитрий, он такой народник, но его народный стиль, он такой к северу, к Якутии, туда приближен, потому что он сам то ли с Ямала, то ли откуда-то оттуда. Вот. И, конечно, мы знакомимся даже не с самими постановщиками, мы знакомимся с их пластикой. И вот эту пластику надо было на себя одеть. Ар юкӧн подулӧ водіс вӧралысьяслӧн гаж, коді мунӧ Мылдін районса Еремей грездын. Сэні чукӧртчӧны республикаса медбур вӧралысьяс. Шылад да йӧктӧм пыр артистъяс петкӧдлісны вӧралӧмсӧ, гӧтыръяслысь верӧсъяссӧ виччысьӧм да озыр прӧмысӧн гортӧ локтӧм. Медся шензьӧдана да тӧдчана юкӧнӧн лоӧ медбур кыйсьысь вермасьӧм. Буретш сэки вӧралысь вермис петкӧдлыны став удалсӧ да вынсӧ. Сцена вылын зонъяслӧн артмис петкӧдлыны гажсӧ йӧктӧм да трюкъяс пыр. Трюки рождались буквально, знаете, на месте. А я могу вот так. Я говорю, все оставляем так. Вместе вот так соприкоснулось, и получилось не травмоопасно. Хотя один артист балета полетел. И буквально он полетел за 4 дня до премьеры. Ну что, пришлось и самому стать. Куда мы летим? На север. Тундралӧн олӧм лои подулӧн тӧв юкӧнлы. Шоу дасьтысьяслӧн, артистъяслӧн артмис петкӧдлыны кӧдзыдсӧ, кӧр видзысьяслысь оласногсӧ да гажсӧ. Сэтчӧ жӧ пыртӧма лои «Зарни сюра кӧр» йылысь легенда. Сійӧ пӧрччӧ мича нылӧ да козьналӧ ассьыс сюрсӧ кӧр видзысьлы, коді ас кадӧ эз кый войвывса пемӧссӧ. Зима получилась очень сказочная. Ребята с Москвы, постановщики Светлана Лутошкина и Дмитрий Татарников, максимально сделали все, что возможно, вытащить артистов на более современный уровень и показать вот эту сказочность. Москваса хореографъяслӧн пуктӧм номеръясын тыдовтчӧ выль пластика, пыртӧма современнӧй хореографияысь йӧктӧмторъяс. Ставнас шоу вылӧ вӧлі видзӧма кӧкъямыс да джын миллион шайт. Куимыс — республикаса главалӧн грант. Сцена вылӧ ӧтпырйӧ петавліс 70 артист. Постановочнӧй котырас вӧлі 40 специалистысь унджык. Шоу мичмӧдӧм вылӧ вӧлі дасьтӧма 300 реквизит. Вурӧма 400 сайӧ костюм. Джынйыс буретш уджтас кежлӧ. Видзӧма уна сё метр дӧра, а кисьсӧ да мукӧд фурнитурасӧ лыддьыны зэв сьӧкыд. Вурсьысьяс лыддьӧны оз ӧткӧн-ӧткӧн, а килоясӧн. «Асъя кыа» ансамбльлы дасьтӧны стилизованнӧй сценическӧй костюмъяс. Найӧ пӧ сценасянь бияс улын мичаджыка видзӧдчӧны. Это все, конечно, вручную, все эти бусы, стразы. Самое тяжелое — это у нас ижма, и самое тяжелое — это у нас, конечно, вот новые малицы. Зрителю нужно шоу, чтобы это все было красиво, ярко, сочно, празднично. Все равно зритель приходит на праздник. Я горжусь каждым своим костюмом, горжусь тем, что это все на сцене представляется в государственном ансамбле, этим тоже горжусь. Тайӧ шоу дырйи выль пӧртӧмӧн лои сійӧ, мый сьылысьяслы тшӧктісны унджык йӧктыны, вӧрны. Йӧктӧмыс вӧліс уна, мужичӧйяс. Найӧ обычно сулалӧны, сьылӧны, этшаджык двигайтчӧны. На этот раз найӧ миян вӧлісны зэв задействованнӧйӧсь почти став номерас. Даже унджык, чем ми. Миян даже неуна вӧліс гажтӧм. Сьӧкыдджыкыс вӧліс костюмъяссӧ вежны. Вӧліс зэв этша времяыс. То есть ми долженӧсь вӧлім после номера воӧдны, мӧд паськӧм пасьтавны, бӧр воӧдны, и даже из во времяыс миян ва юышны. Ар да тӧв юкӧнъяс дорӧ ӧткымын текст гижисны ӧнія поэтъяс Нина Обрезкова, Андрей Канев. Выль сьыланкывъяс велӧдім, конечно, уна. Миян, может быть, не так, как ми ачым ижмаса, меным из во зэв сьӧкыд. Зонъяслы и роч кыв, кодъяс рочӧн сёрнитӧны, налы неуна вӧліс сьӧкыдджык, потому что вӧлісны зэв уна непривычнӧй, необычнӧй, то есть первойысь кылісны кывъяссӧ. Тӧв юкӧныс мича бӧр номерсӧ мем гижис мем Сизябскысь, вот кытӧн ме велӧдчи, миян учительница. Ми сы дорӧ обратитчим, так как сійӧ менам уже гижліс меным песня, менам выйым песня «Изьваса том ныв». Сійӧ ачыс учитель английского Нина Ивановна Канева. Да, но сійӧ уже уна во гижӧ кывбуръяс. Сылы мӧда висьтавны зэв ыджыд аттьӧ. Сійӧс, мый аддзылім сцена вывсянь, ыджыд уджлӧн ичӧтиктор. Унджык уджыс колис син сайын. Тайӧ реклама юкӧнлӧн, сцена вӧчысьяслӧн, вурсьысьяслӧн удж. Ставныс зілисны уджсӧ вӧчны бура, лӧсьыда да кывкутӧмӧн. До последнего мы не знали, насколько это понравится, не понравится зрителю, как он отреагирует, потому что он же привык к другой работе ансамбля. Они не видели этого, и насколько им зайдет, не зайдет, мы не знали до последнего. И когда прошла первая сдача, и зал встал, у меня душа плакала от счастья. Вот. И все концерты прошли на такой ноте, и судить по концертам можно, когда в конце люди убегают, или остаются, или долго сидят, или аплодисменты. И все концерты зал не уходил. Зал вставал, аплодировал, и мы уходили, они еще хлопали. Семьяӧн видзӧдӧм вылӧ шоусӧ дасьтісны воысь дырджык. Татшӧм сикаса уджтассӧ филармонияын петкӧдлісны медводдзаысь. Водзӧ вылӧ шоу номеръясыс да шылада партияясыс колясны «Асъя кыалӧн» зарни кудйын.